Oi Bibik, Bibik Titi. Uku, keme coa klakson kumu lelek nano da. Kumu nano ba mbin motor sekunei simpang klang pasar nano. Salak kute peraturan lalu lintas no. Asal ku kumu yo ati gi namen ipe de aturan lalu lintas de menungang nak motor. Uku coa madeak da. Kumu nano buk turoi celak, awok loi, makei you can see, jo loi, betiah loi. Ade awei monok bangkok puking na kumu keliak ku. Kabe te cemano monok bangkok puking da. Lah buk turoi celak bae, makei helm coa, awok lengen loi, betiah loi keliak kulo. Yoi, muyo dak tu. Ha, lok alau moi pom bensin. Pom bensin ma kak kanen. Kumu midup sen na kak kidau. Ite lok alau kak kanen, kumu midup sen kak kidau. Kumu bi alau kak kanen kulo. Uku ate coa lok mumuan. Ngidup te sen do o da. Klakson lelek ne. Tin ade tep. Si demeng nyak ne. Wau de yo gen. Pepeluan udi gen. Ha, laja keme da saleak ne. Bi alau moi terminal. Terminal kak kidau. Kumu idup sen kak kanen. Uku da coa lok mumuan gai kumu da. Ijai keme nak belakang yo bingung. Keromo yo da nien. Si lok kak kanen, nyang kak kidau. Sen kak kanen, si alau ngidau. Sen kak kidau, si alau nganen kumu yo, ya. Ijai kumu pinam mbin motor, ciba kumu alau kak tengah dalen, alau ngak ngidau didik. Ijai pepeluan kumu. Be coa tun ngidup klakson, be keme, kumu coa kelalok ngen tun. Kite madeak kak beneane, be kumu dongoan. Sapei nak pasar, lok parkir kumu bingung kulo. Parkir e posisi ne jo coa, asal masuk bae o. Asal bae ne si tuan parkir o da. Coa tenam aro aturan no. Do tuun kunei da motor kumu coa kunam, kumu pepiet bis menggol motor tun luyen kumu angau e. Awok-awok kumu do kebiak lawai ne. Uku ate coa madeak. Alau pasar helm coa, buk-buk turoi celak panjang bae dio. KTP, SIM coa. Kumu nakeak pelisi be. Ha, no razia pelisi be gerau. Ha, be kumu nelpon maten kumu da. Alo, ku takut madeak. Coa ke guno, ke meng kumu ke semua saloah. Ha, no razia ya. Ha, ijai maksud ku kumu ya, kumu dedau ya nano, kumu de pinam motor seselawi dau ya, keliak aturan no, sen kidau ke moi ipe, sen kanen lok moi ipe, lok parkir asa ona kuaro. Aca sen bae ne dah, lalem motor dah si nak tatengak. Ho, nak tengak dalen, aca si kan, ijai tun stom lok melito, ha, saro kulo. Nak tun gerombo iyo. Ngiak te be si ngiak ngen tun. Coa te madeak lah itu lok gegulak kulo. Coa si kumu bae lok palau delo wasa. Tun kulo, ijai maksud ne, jibeak bo bebinai bae mbin motor men ati namen gen aturan lalu lintas o, sen o lok nidup, ninget, helm o lok nakei, coa te madeak bae. Kumu ba harus makei helm getau bae. Be amen kumu uah, be coa ulau kumu pecuak, coa ulau kumu yang dok. Amen katangen be nato mu be ulau kumu pecuak be. Ha, kumu kak pacok kumu madeak tetitik dau da. Tapi kumu coa kumu maneu. Alau pasar, biak cuek ne, coa bok didik luak, paot luak da. Be kumu uah be. Ha, ulau kumu cuak. Keliak ku kumu dah motor, persia monok bangkok puking. Ko te coa madeak kumu dah. Oh, kumu keliak badan ni mana, ha? Ipe lok kidau, lok nganen, lok moi ipe, lok luwes aja. Keme do pening nak kemliak kumu dah. Weh, yo weh. Coa te madeak, si saloah, nadeak tu, si mengiak ngen tun dah. Oi, Bibik, Bibik, Bibik Titi.